Kuyashka mashikukunalla, kay pachakupi charishpa kapanchik tayta Pedro Vinuezata. Ari, payka kay tushukkunapa capitán kashka kapan kay Topo llaktakumanta. Imashinalla, imashinalla kapanki, tayta Pedro? Alilla kapani mashiku, y kaypi achkari alilla yalishpa ñukamantaka kushikushka kapani. Allipacha, kunanka kay hatun punlla tukuriparka, nachu? Imashina Inti Raymi nipanchik. Kaypika chapakkunapash, awkakunapash, kay apiyuk, kay parquepi ishpashpa ñawpa watakuna yalin karka, chaykunapish illarka. Chaykunamantaka imashinata yuyapanki mashiku, makanakuypish mana tiyarka, nachu? Alli shina karka. Chaykumanta bastante kay ñukanchik Cotacachi taytakuna, mamakuna, kayman pertenece ñukanchik runapurakunaka alli yalipashkanchik, shinallata parlanakuparkanchik parte baja y parte alta, y igual llaktapura y como wawkipura ñukanchik runapura kanchik nishpa, kaykutaka paktachipashkanchik, capitankunapa ushaywan, capitankunapa parlariwan, kaykunataka controlta ushapashkanchikmi. Na ministipashkanchikchu kay awka mishukunata, y paykuna kaypi shayanakuchun, estorbanakuchun, ñukanchik runakunapa parque kashkataka ñukanchik, como ñukanchik wasipi shuk patiokuta cuenta ñukanchikka yuyak kashkanchik kay watan watan, ñukanchikpa parquetaka ñukanchik mantenishpa katimunakupashkanchik. Ari, shinapacha, taytakukunapash, mamakukunapash, wawakukunapash, kuytsakukunapash, kaypika kunkashka sumaklla purishpa, tushushpachu yalinakupashka, mashiku? Kaypika bastantepacha ñukanchik wawakunapash, ñukanchik mayor taytakuna, jovenkuna, y tukuylla pakta tushushpa yalinakupashkanchik, shinallata anchikari kaypi ñukanchik runapurakuna mana hatarikuna tiyashka kan. Awka mishukuna puntakunakari shuk kushnikunata hitak karka, wawakunapish chaypi wañuykuna tiyak karka, y anchikari chaykuna illashkamanta bastanteta kushikushkapacha kapanchik tukuylla comunakukunatash. Ari, ari. Ari, shamuy watakunapapash shinallata tushushpachari alli kanman, ima nipanki mashiku? Allipacha kapanmanmi kay yuyaykunata churashpa, y kay ñukanchik futuro wawakunaman rikuchinkapa, y kashna puntakuna bastante llakikunata charishkanchikmi. Ñukapish casi ña 28 añosta capitán kapani. Así es que kunankama purikupanira y bailashpapish igual, wawakunawan kashpapash, jovenkunawan kashpa, ya mayor ñuka edadkunawan kashpapish purinakupashkanchik. Y shinallata paykunatapash nipani, kaytaka ashtawan componishpa ñukanchik runapurawan, runapurashna ñukanchik parquemanka chayamushpa tukuylla derechota charinchik festejankapa kay ñukanchik granokuna pukushkamanta, ñukanchik Pachamamitata agradecishpa. Ari, shinallata Achil Taytikuta, Wayra Mamitata, Puyu Mamitata, Allpa Mamitata, nachu? Chaykunata agradecishpa, bastanteta tushupanchik, tanto llakta ukupipash, wasin wasin, y paktamupashkanchik kay parquekaman shamushpa, watan watan purinakupanchik. Ari, kay parque ñankunapi huntashka, huntashka karka mashiku, shinallata Topo mashikukunata rikupashkanchikpash, chawpikumanpash yaykushpa tushuparkankichik. Chaykumi kapan, shinallata ñukanchik punta yalishka watakunawanka parte baja, parte alta nishpa shuk calendariokuta charipanchik, chayka shuk horariokupi llukshishpaka esquinakunapi bailanpak paktan karkanchik. Kunanka como tantanakushka kapanchik parte baja y parte alta, y tantanakushka ni esquinapish na paktan, y maypi kuyurinkapapash illakpi ñukanchikka ña mejor centro parquekuman yaykushpa ña ishkay watakuta kaytaka bailapanchik, shinallata lugarkuta, esquinakunata chayshuk comunakunamanpish sakinkapak. Ari, ari. Mashiku, chay ñukanchik shuk lugarkuta maskashpami yaykupashkanchik centropi bailankapak. Puchukankapak mushuk wamprakukunaman, kuytsakukunaman ima yuyaykutata karapankiman, kay ñukanchikpa runakunapa kawsay, yachaykuna, tushuykuna, mikuykuna, tantanakushpa kawsaykuna ama chinkaripachun? Chaykuta mashiku nipani, como ñuka kapashkani bastante watata, y ñuka chayralla capitán yaykukpika hatun punllatapish almorzak kaparkanchik, shinallata San Pedrotapish almorzak kaparkanchik, samana wasikuman rishpa, chaykukuna ama chinkarichun. Ñukanchik chaykutapash como puntamanta capitán kapanchikka, y chaykuta mantenishpa y willachishpa kati capitankunatapash shina kashunchik nishpa, kashnami punta taytakunaka shina karka nishpa nikupashkani. Y chaykuna ama chinkarichunka y kati bailadorkuna, kati joven, mayorkunapash kay yuyaytaka na chinkachina kapanchik. Ñukanchik runakunapa fiestataka ashtawan ñawpaman churana kapanchik. Chaykuta invitapani, Tayta Dios kawsachikpika watakutapish shinallata bailapashun, shinallata ñukanchik runapurakuka tukuylla runapa fuerza, runapa kawsayta kay parquepi rikuchina kapanchik. Yupaychani, tayta Pedro mashiku, kutin punllakupish. Pagui, Tayta Dios pagui, kutin parlarinakpash imakutapish kashna. Yupaychani, yupaychani. Pagui. Ari, chayshinami tayta Pedro Vinueza Topo llaktamanta mashikuwan rimarishpa kanakupashkanchik. Imashina kay hatun punlla Inti Raymipika kay Cotacachi parque nipanchik, kaypika huntashkapacha mashikunaka tushushpa yalishpa kanakuparka. Ari, kaykaman kay riksichikukunata apamupashkanchik. Yupaychanchik, yupaychanchik, kashna rikcha uyarita, rikcha rikuytapash kutin shuk punllakuna apamupashun. Kayawkaman.